Tarulata bí gíla Appun bí arima. ইমান বেয়া, মানে ভাল কামত যোৱাৰ কাৰণে মই ইমান বেয়াকৈ মোক ইমান কৰিব মই ভবা নাছিলোঁ। মই সঁচাকৈ ৰাতিপুৱা উঠিয়ে মোৰ। Hello Mising réngam, appíngém kumríksudung Alex Deep YouTube channel sopé. So Mising réngam, actually ngo sémpin video bonai luma:bo, émdaggom bonai pénam video bo. Kapila émdaman, ngo Tarulata baiyé kabnam dém tara sula tomang, édémpila ngo bonai pénam idung, okosé Rinku gabin nék sémbím, ngo Pan Masala channel lo, ayo du:laiyé. O Mising réngam, nolu Pan Masala channel ém sé:ko subscribe ma:da di, please subscribe lang. Ngo bím Rinku émna asé Mohendro Pegu sémbím, ayo du:laiyé. O Mising réngam, sémpé kang, DID Little monso bo ngoluk Tarulata baiyé bíla Binod kaiyé bí gígé nula pungai kinda, sémpé bí Rinku sébí Facebook lo post ilung, Tarulata baiyé bíla Binod kaiyé bíla ngoluk Appun Pegu bí arikang. Are, ka arikang Appun Pegu bí. Oise ngoluk Tarulata baiyém éna Binod kaiyém bulum DID monso bo invite ta. Émpila min bulu gí:dune. Orokta Mising réngam, ngoluk Tarulata baiyé bí WhatsApp do okkom na voice igél bidang, ajjo:ko tatpo:lai. মই ৰাতিপুৱা উঠিয়ে কান্দিবলৈ মন গৈছে মোৰ। মনটো ইমান মোৰ দুখ খং উঠিছে, মই যি ভাল কামত যাবৰ কাৰণে ইমান বেয়া, মানে ভাল কামত যোৱাৰ কাৰণে মই ইমান বেয়াকৈ মোক ইমান কৰিব মই ভবা নাছিলোঁ। মই সঁচাকৈ ৰাতিপুৱা উঠিয়ে মোৰ ইমান বেয়া লাগিছে, মানে দুখ লাগিছে। মোৰ ফেন ক্লাবে ইমান এটা বেয়া বেয়া হেৰিবিলাকৰ লগত মানে ফেচ কৰি আছে। মই বহুত বেয়া লাগিছে। Émdang. Tarulata baiyé, no ajjo:ko sin madri yo, ngolu du:ng nok légapé. Sé ngolu Rinku gabin nék sémbím bojai tildoi. So Mising réngam, Tarulata baiyém sébí okoman inam sém ngo man mangabla toma, ka:l kangabla toma, pila tara la toma. Émpila ngo du:la tokuma. Akon lé:koda ngo video sém bonai léngkan ko. So Mising réngam, ngoluk késin botta bottan tani dé:ko dung. Mising homajé borisunné dé:ko dung. Aru agom monsil lujo:l lurang né dé:ko dung. Aru ngoluk TMPK sin dung. So Mising réngam, sé Rinku Doley sémbím ngolu bibostha ipa:namé. Karon sémpin tani Mising homaj lo du:yém lo ngolu Mising réngam sé Mising réngam kopé ima:yé. Kapila émna man, ulidé bí kapé asi jibu tagdi, édémpé ngoluk Mising homajé jibu lagi. Émpila sé Mising homaj édé aima aiman tani du:di, édé tani kídí:dém akko akko kopé bibostha ipa. Karon bibostha inam ma sémpé jabor kídí du:la, ngoluk Mising réngam sé bí unnot lama:yé. Bí sé jabor kídí sémbím oinno jega lopé, pahar kolopé transfer ipa:nam. Ok Mising réngam, ngo Rinku sémbím besi luma:bo, ok, ngo Tarulata baiyé kabnam no maipé tara sula tomang. Émpila pé ngo video sém bonai pénam pé idung. So appíngé comment box do jonai lang Rinku sémbím kapé mopénam ma di. Oka Mising réngam, ngoluk Appun Pegu Ta:to bí okkom na lutag di tatlíkpo:lai. Ngo Tarulata Kutum ké légapé video ngo ako mopénam idung. Sémpé do:ying ko ngo tatdung je Shillong bulu DID monso bok airu mapol gítékui. Aru édé mapungkam démpé silo:lo mapol dung. Odokké supak ngo doinam sémpé tatbéksudung ki Tarulata bí DID monso bo gíla Appun bí arikang émnam do:ying ko lunam ko tatbégdung. Édém jate nolu, Appun bí Tarulata gíla arimang. Appun bí matro ngolum grass levelor manuhbilakok DID monsot, mane ki buli koy, promote nam ko karang na, DID monse promote nam loge loge bí Tarulata Kutum bí DID monsor logot kotha alosona kori bí ngom film ekhonot seat dim émna lula bí promote korile ngom. Heikarone bí DID monsot matile. Ei buli Tarulata bí Appun bí ariyépé émna bí mélígma. Tarulata bí gíla Appun bí arima. Odo vote adaikabo. Vote adai howar loge loge bulu bolo 24 tarikhe bulu gípé idung. 24 tarikh do vote adaikabo, 23 tarikh dopé vote dung. Pila nolu sé:kai sé:ko ludung agom do:y dém ajjo:ko masula lupénamai, je Tarulata bí gíla Appun bí arikang émnam dém ajjo:ko mapo:pénamai. Karon kapila ané amik légangé, Tarulata ké légangé Appun bí ketiyao arima. Tarulata bí bolo gíla Appun ké pé dekhuwai kang. Kapéna Appun bí hints keitaman disile je DID monsot, édé hints kídí:dém DID monsor agot bí Appun bí koisile, ei kowa mote DID monsor manuhbilake ngom film ekhonot Tarulata bí role eta dim émna lula:yém bí ngom, okai kapé gí:dodém ei kothatu ulaise. Gotike nolu késin édém bulum mapé lagimang. Ngo édém enekuwa eta mane beya lagise. Ngolu bolok kabnam ma. Hey guys, thanks for watching. Sí:ddí:ko, kapai silok video sém kangkan katomílo like, comment, share, aru Alex Deep YouTube channel so sé:kon notun pé ka:dom subscribe na ekebare mitpan yo.